ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ เป็นอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง มาเบิ่งราคาข้าวสำหรับมื้อนี้ ตอนเช้าๆเลยนะครับเนาะ ว่าราคาข้าวไปเท่าใดแล้ว 26 ตุลา มื้อนี้ 26 ตุลา ตอนนี้นี่ เกษตรกรชาวนาบ้านพ่อใหญ่กานต์เริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานเนาะ เป็นการเริ่มต้นในการเก็บเกี่ยว ถือว่าเปิดฤดูกาลเลย เมื่อวานไปขายกิโลละ 11 บาท 66 สตางค์ เท่ากับว่าตันละ 11,666 บาท สำหรับเช้านี้กะมีการเก็บเกี่ยวในส่วนของนาผู้นำชุมชนก็คือผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวแล้ว แต่ว่ามีไฮ่เดียว มีหม่องเดียว ประมาณ 1 ไร่ ประมาณ 1 ไร่ เพิ่นใส่ข้าวเจ้าดอกันเลย เพิ่นว่าใส่ข้าว ใส่หว่านไปแล้ว คิดได้ โอ้ เป็นข้าวเจ้าดอ ตอนแรกว่าจะใส่ข้าวเจ้าใหญ่ เอากระสอบมาผิดบัดนี้ ก็เลยหว่านให้มันเต็มไฮ่ไปเลย ก็เลยหว่านไฮ่หนึ่ง นอกนั้นก็เป็นข้าวเจ้าใหญ่ว่าซั่น เพิ่นว่า กะมันกะแก่ก่อนเนาะ เกี่ยวแล้วสำหรับเช้านี้นะครับเนาะ สำหรับเช้านี้กำลังไปขาย กำลังไปขาย ยังบ่ทันกลับมาเด้ ยังบ่ทันกลับมา แต่ว่าเบื้องต้นนี่ก็คือโทรสอบถาม โทรเช็คในส่วนของร้านรับซื้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือยังคงเดิม ตันละ 11,666 บาท ข้าวงามเด้ ข้าวงาม เว้าถึงข้าวงาม ข้าวงาม แต่ว่าเพิ่นซื้อเป็นข้าวรวมดอก เพิ่นซื้อเป็นข้าวรวมเนาะ เขาเนาะ เพิ่นซื้อเป็นข้าวรวม งามบ่งาม ติดเขียวเล็กๆน้อยๆ แบบเมื่อวานนี่ ก็บ่เป็นหยัง ตกให้ส่ำเก่าเนี่ย ให้ส่ำเก่าเนาะ เขาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถือว่าเพิ่นซื้อสูงกว่าหมู่อยู่ ในส่วนของราคาเนาะ เขาเนาะ แล้วก็เปิดก่อนหมู่พร้อมเด้อ เปิดก่อนหมู่ ในส่วนของข้าวที่ติดเขียว เพิ่นก็จะแยกเด้อบัดนี้ แยกไปไว้อีกโกดังหนึ่ง มันจะเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องแน่ๆ เวลาเฮาไปขายนี่ เพิ่นจะเบิ่งข้าวแม่นบ่ เบิ่งข้าวเรียบร้อย เพิ่นจะไปสี สีเป็นเม็ดข้าว ว่ามันข้าวมันโม่มันมูน หรือว่าข้าวมันติดเขียวหลายบ่ เพิ่นก็จะให้รถถอยไป เอาไปลงเป็น ช่อง เป็นช่อง ในส่วนของโกดังเพิ่น ถ้าข้าวติดเขียวก็ลงอีกหม่องหนึ่ง ถ้าข้าวสุกเหลืองดีแบบเหลืองเบิด บ่มีเขียวนี่ก็ลงอีกหม่องหนึ่ง อันนี้นี่ไปขอข้าว ไปขอราคาเพิ่นเพิ่มได้เด้ ไปขอราคาเพิ่นเพิ่มได้ เพิ่นก็ให้อยู่เด้ เพิ่นก็ให้อยู่ เพิ่นก็ให้อยู่ แล้วในส่วนของเรื่องราคา เบื้องต้นที่เพิ่นตั้งไว้ก็คือกิโลละ 11 บาท 66 สตางค์ แสนละ 1,400 นั่นล่ะเนาะครับเนาะ แสนหนึ่งก็มี 120 กิโล แสนหนึ่งมี 120 กิโล ก็ถือว่าบ่อันนี้หลายเนาะครับเนาะ ถือว่า บ่ต่ำเกิน บ่ต่ำเกินก็ถือว่าโอเคอยู่ ผ่าน